हमार पूरा अमरुतवा के पेड़वा सत्यानाश कइ डारिस दादा। के आ हुआ मारी कटवा दाहीजरा पूत भतार काटी। कौन मारिस पूरा उछिंद कइके धई दिहिस। अबही तो कल्हिया आए रहन, कुल देख हुआ के गए रहन, कुल ठीक ठाक रहा। आज भरे मारिन कुल तूर तार के कुल फेंक दिहिन। ई बानर वानर आए रहा कि बानरी नोरे नहीं आए रही कि के आए गया आखिर, तूर फूक के चला गए। उहू का तूरा है, इहू का तूरा है। अरे बाप रे बाप, मारिस कुल तूर दिहिस। कवन दलिद्दरिनिया भतार काटी तूर के गई ही, कवन उछिंद होई गई हमरे पेड़वा पे, कौन लपटियाए गई भूत शैतान यस। आखिर ऊ हमार इतना देख के काहे जरत ही कौनो चीजिया? अमवा के सैतिया में अमवा के पेड़वा तो कुल फूक डरबे करिन, हा। और देखो अमरुतो के सैतिया में अमरुतो के पेड़वा कुल फूक डारिन। कहाँ लइके जाई हम पेड़ पौधा, कौने दुनिया में लइके जाई जमाई? ई गाँव के मनई इतना कुल हरामी बाटिन, इतना हरामी बाटिन कि काउ कही। इहे चारे पाँचे ले कुल देखात है कि बचा हुआ है, कुल तूर तूर गिराए दीन। आ तूर तूर तो गिरइबे करिन, आधा खाइन आधा बहाइन। अरे मनई मंगही के रहा तो दू चार ठू मांग लिए होतिन, प्यार मोहब्बत से दइ दिए होतन, हमहू कुछ खाए लिए होतन। आ ई देखो, आधा तूरिन, आधा गिराइन, आधा लइके भागिन। ई मेर करे के चाही मनइन का? आखिर के होए सकत है, कौन भतार काटी, जरी गए ओकर हाथ गोड़ जौन फूक दिहिस। हमें उहे लागत है, उहे दलिद्दरिनिया भतार काटी होए और केउ ना होए, वही पे हमें पूरा शक लागत है। उहे हुए, उहे चोरवा हुए और केउ ना हुए। चिनकुआ, या चिनकुआ, खाबे आबे नाई रे? ई बगीचो में रहबे दिना भर? या चिनकुआ, कहाँ है रे कुकुरा? चिनकुआ, ए चिनकुआ, चल घरे चल, ई रहबे? कहाँ है, देखात नाई है, कहाँ है आखिर? केतना कुल अबही बचा बाटे, अबही सुबेरवा कुल झोर के लइके गए हन, डर के मारे आधे झोर के लइ पाएन। और देखो केतना कुल अबही लाग बाटे, मीठ मीठ, हाँ देखो पका बाटे, हाँ देखो कच्चो बाटे, हाँ बहुत ज्यादा कुल बाटे अबही। तब तू ही हो, हम जानत रहन तू ही हो। अरे जिज्जी तू ही हो दादा, डराए गए रहन दादा, अब तो जनवा परनवा कुल निकल गए रहा। हाँ, हाँ, हाँ। मने तुहे ऐसे डरुआवे के चाही? तोहरे इतना अकिल बुद्धि दिमाग ना है, तत्ता लड़के होई गए, कहिया तोहरे दिमगवा फैली, हैं? कहो तो ये बरवा नोच ली धई के, इतना गुस्सा लाग गया हमरे, हैं? ऐसे तुहे डरुआवे के चाही? हो देखा, हमार ये बार नोची है, आओ तू नोच के देखो, आओ तू। ऊपर से पूरा मारियो कुल हमार सत्यानाश करके धई दियो हमार अमरूद का पेड़, और ऊपर से कहा तू तोहार बार नोच लियो, और आयु और ताकत झाँकत हियो, और नजरिया तू जौन दू चार ठू बचा बाटे, उहू प डालत हियो कि और झुक के लई गए और झोर ना लइ पाइन डर के मारे। ए ललका जिज्जी, कायदे से रहियो, हमार नाव लिखा बा कि दखिनहा तूर फूक के गई ही तोहार। कायदे से बोलियो, अपन जबान सही से बोलियो, सही से निकारी, ना खींच लियब अब्बे, मटिया लगाइब, जबनिया वो काट लियब खाच से, समझू कि नाई? तनी कायदे से रहियो रात गौआ में ता, मनई अस रहो, मनई धारा रहो। हो देखो, हम आएन अपने चिनकुआ कहिए रे, और ये हमरे ऊपर इंजाम लगाई दीन। यस इंजाम पे इंजाम हमरे ऊपर लागत है, जही पावत है तही लगाई देत है। इतना हम थुकायल होई गए है, इतना तोरे सबके नजर में नीचा गिर गई ही, तो हमसे कही है उचित हुआ कि चाहे जेकर पाओ चाहे जेकर लगाई दियो, हैं? देखे है का अपने आँखी से? देखे हो तो कहा करो ललका जिज्जी, नहीं तो संभार के बोला करो, नहीं बहुत बवाल कई दिया, बहुत मचाई दिया बवाल, समझू कि नाहीं? तब आखिर बानर इस नोच खाए तूर के किए गा है दखिनहा? बताओ, किए गा है? तू ही हो और केउ ना हो, मानो चाहे ना मानो, तू ही इतनी दलिद्दरिन ही हो। तोहरे ही आँखी में कुल चीज नाई देख सधात है, तू ही हमार फूक के गई और केउ नाई हुए। मारे रही हो अमवा क सीजनवा में अमवा कुल चूस बहाई दिए रही हो, अबकी अमरुदवा के पीछे पड़ गई तू। एठू तू ही जंगरहिल बना चाहती हो, एठू तू ही तंदुरुस्त बना चाहती हो। देखत नाई, हमसे तो तंदुरुस्त ही हो, मारो थी चुप्पे चुप्पे कुल चीज चोरी चोरी खाए पी के, दूसरे के सामान में तो एक्सपर्ट ही हो तू। हे अंग्रेजी ना झारियो, ना तूर दियब दांत। आ झूठ फूर लगावे कोशिश ना करो, अब खाल लियब झोटा, वो जौन फुलवा लाग बाटे ना वो उखरी जाई कुल। जो देखे हो तब्बे कहा करो, जब देखो तब इंजाम पे इंजाम, इंजाम पे इंजाम, बहुत होइगा। दखिनहा अब नाहीं बर्दाश्त करिए, समझू कि नाहीं? तो हम्मै मरबे, हम्मै मरबे? तो हमरे ही चीज नुकसान कई गए, हमरे ही ते घाटा कराए का, हम इतना दिन से बोएन का, पानी दियन, सींचेन, कुल करेन, बड़ा करेन, तो हम ही ना खाए के पाई। आ ते चुप्पे चुप्पे कुल हमार ढोए ढोए खाए पी के ते किनारे होई, ऊपर से धमकी देते मारे के, मार ते, ते मार हमें, पहले मार के देख ते। हाँ, काहे नाहीं मारब, मारब। और खाए के बात करते ना तो खाब, खाब, का कइ लेबे? समझे कि नाहीं? कुल चीज नुकसान करब, कुल चीज खाब। ज्यादा ते बोलबे ना तो और नुकसान करब, और खाब। जौन चार ठू बचाए दिए हन, मुँह तरा लागे खातिर, वो नाहीं बचाई। जा, जौन करावे को कराई ले, जा। हाँ, हाँ, दलिद्दरिन तो ते हइये है, ते दलिद्दरिन, तोर लड़के दलिद्दरिन, तोर मर्द दलिद्दर, और तोर सास, तोर नंद, तोर सब सब दलिद्दरिन हिन, सब घरा भर कुल दलिद्दर, खानदान पूरा दलिद्दरिन हिन। ता कुल चीजिया तो खाबे, चुसबे, दूसरे चीज पाए जाओ, बस टूट पड़ो वहीं पे, चुप्पे चुप्पे, चोरी चोरी। केउ दी तो है नहीं, मुँह लायक है नहीं तोहरे सक्का, सोरखट्टिनियो, और ऊपर से कुल चीज चोराए चोराए पा मांग रही, पूरा सत्यानाश कइके धई दिए लियो। अब गढ़ाई जाई ललका जिज्जी, गढ़ाई जाई। अब्बे, अब्बे जौन चार ठो बचा हुआ तूरी लिया, अब ज्यादा जो बोलबू तो। अब्बे धूरी दिया मुँहा, फूटी जाई जौन मुँहा खाए खियारा था अमरुतवा, फोरी दिया मुँहा अब्बे। भाग यहाँ से दलिद्रिया, भाग, भाग, दूर, दूर, नजर ना आए हमरे पेड़ के तरे। हैं, जब देखो तब आए जात मुँह उठाए, बड़ी आई सोरखट्टिनियो, चली जाओ यहाँ से, ना खाल लेबो झोटवा उठवा। अब्बे तूरी दिया हथवा थवा, जानू कि नाई, जौन लइके गा हमार अमरुतवा चोरऊ, लइके भाग गई जौन, भाग यहाँ से, भाग, भाग, भाग। बाद में तोहसे निपटब, तुहें देख लियब ललका जिज्जियो, तुहें देख लियब, बाद में तोहसे निपटब। हाँ, चल, चल, जा, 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 हैं, भाग यहाँ से, भाग, भाग। दोस्तों, वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और देखते रहिए रिंकी कार्टून कॉमेडी चैनल। धन्यवाद।